ضلع خضدار، تحصیل وڈھ کا علاقہ کنجڑ ماڑی، جو کہ آج بھی دور جدید میں زندگی کی بنیادی سہولیات سے محروم۔ راستہ کچا، پرانی بسیں، نہ اسپتال، نہ سکول کی سہولیات۔ ایک مڈل سکول اور صحت کی سہولت کے لیے ایک رورل ہیلتھ سینٹر، مگر دوائیاں ناپید۔ اسکول سے مڈل پاس کرنے کے بعد بچے بکریاں چرانے پر مجبور۔ اگر سیریس مریض ہو تو خضدار تک نہیں لے جا سکتے، کیونکہ راستہ کچا اور انتہائی دشوار گزار ہے۔ بارش کے پانی پر گزارا کیا جا رہا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہم لوگ جائیں تو جائیں کہاں؟ دا علاقہ ہیلتھ، تعلیم اور ہر قسم نا سہولت آن محروم ءِ۔ اونا بھلا وجہ دادے کہ دا اسہ دور دراز و علاقہ سے، خضدار آن مر ءِ اور آمد و رفت نا انت ذریعہ افک۔ ارٹمیکو لیڈرشپ مرے یا سرکاری ہرا انتاکو ادارہ غاکو دہناکو، دانگی توجہ اوفتا افک۔ دا علاقہ ٹی کافی طالب ارے اور بندغ ارے ہرا تعلیم حاصل کننگ خواہرہ۔ علاقہ ءِ روڈ ئنا بھاز ضرورت ءِ کہ ننا مریض آک سر مفسہ اسپتال آتے، اور دا علاقہ نا مال ئس مریک، دہن گڑاس مریک ہرا موکھ ئنا زیہا ایڑے سر مفسہ، ننا مریض آک بھاز خوار مریرہ۔ ایلو ننا اسپتال ٹی میڈیکل آفیسر ئس مرے، دا بھاز ضروری ءِ، مہالو نا اسٹ ئس۔ کنجڑ، پچی کپر اور اوفتا مضافات ٹی عوام ءِ تقریباً 50 پرسینٹ شناختی کارڈ اف، اور چنکا تے بی فارم، برتھ سرٹیفکیٹ، دہنا ہر قسم نا ہرا ڈاکومنٹ ءِ دافتان او محروم اور مایوس ءُ۔ لیڈرشپ ہرا قسم نا مرے، اوفتان نن گزارش کینہ کہ دا علاقہ غاتیٹ او نادرا وین گدریر، تاکہ دا مخلوق سہولت اٹ تینا شناختی تے جوڑ کیر۔ ننا علاقہ ءِ اہم ضرورت ننا روڈ نا ءِ۔ اگر ننا روڈ صحیح مریک، نن ایم پی اے، ایم این اے اور موجودہ حکومت آن گزارش کینہ ننا روڈ ئنا زیہا فوکس کے، مہربانی کے۔ داڑے ننا علاقہ ٹی اگر مریض اس مریک تو دا مریض بہ مشکل خضدار ءِ سر مریک۔ اگر صحت مند آ بندغ آک اگر نن خضدار آ ہننگ نا کوشش ءِ کینہ تو اوڑے نن خضدار ءِ سر مننگ کہ بیمار مرینہ، مریض نا انت حال مرو۔ ننے ایمبولینس نا اشد ضرورت ءِ۔ برائے مہربانی موجودہ حکومت آن گزارش ءِ اور میڈیا والا تان، تمام صحافی تان، اینکر آتان گزارش کیوہ کہ ننا آواز تو تینا آواز ءِ بلند کیر، ننا علاقہ کہ کچھ نہ کچھ ترقیاتی کاریم اس جوڑ مرے۔ تحصیل وڈھ کنجڑ ماڑی کا علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہمارے لوگوں کو قومی شناختی کارڈ نہیں ہے، دو تین ماہ کے بعد نادرا کی وین بھیجی جائے تاکہ ہم بھی اپنا شناختی کارڈ بنوا سکیں۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔